Şunu yıkın. Hoge hod. Büyü örneği g'alexana, uzaqqa yaşlamışxhana insan bikırda haman tarixılqa qadı. Yizda hepsala öylesen Azerbaycanıl ıxha, mançile ögee Azerbaycanıl yaşamışxha, şah kuler dostu yizdaka ıxha, dostuka rastlaşmışxha, canavarıka, xoçeyka, duşmanıka rastlaşmışxha. Gırgıda düşene, cipyene, nuxarık'le Azim dayiyne ulene ögeeqa qadı. Goyneme saya miç'eeqana birden havas qadı, Azim dayee uğayım bir yumuşak. Haman dalbadal çıkkına kayıktan da. Həşde giyğalna. Fikırlamışe tarixılqa qarı, Allah, havaakı igitna ı'mı'r. Curba-cur ölkebı, curba-cur elbı, Azimee havaakı igitna ı'mı'r. Har ölkee yugun dostar yarıbd ıxhay, yaşayişıs xədın kumag huvud ıxhay. Sa cigee ırmağımı yülür dexhaye, Allah, havaakı igitna ı'mı'r. Sa sura Herakul, sa sura Şirvan, sa sura Gurcistan, sa sura Muğan. Yiznemee xoşbaxt davat Azerbaycan, havaakı Azimee igitna ı'mı'r. Vas vonna neve netice ilqaya, ats'anamee dahi Azerbaycanıs. Ata-babay yağdalamış hav'u, medahi eyeksine Azerbaycanıs.